Netraḥḥab zaywem ɣar ineɣmisen n tilivizyun Tamaziɣt zi Rbaṭ, ad nsizwar s imezwura n ineɣmisen. Ibedd Amir Lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, ǧirt n iḍennaḍ, x ixef n uqeyyem d uḥya d uswingem n ǧirt lmubaraka n Laylat Lqadr di temzida n Ḥassan di Rbaṭ. Ameqqran n tenbaḍt Mass Ɛebdelilah Benkiran imsawaḍ ass-a di Rbaṭ ak lqis n Umirikan Jesse Jackson i yeǧǧan deg unuji ɣer Lmeɣrib. Di temdint n Sla nsijjem x ca n iḥenjan iẓumen twarat tamezwarut, mamec i ɣa nsijjem x reɛwayed i dasen itwaggen. Azul. Ibedd Amir Lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, xuẓ-iten ṣaḥib ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan, ṣaḥib ssumu ageldan ageldun Mulay Racid, d ṣaḥib ssumu ageldun Mulay Smaɛil, ǧirt n iḍennaḍ, x ixef n uqeyyem d uswingem n Laylat Lqadr lmubaraka di temzida n Ḥassan di Rbaṭ. Ẓuhra Lmeḥjubi. Deg temzida n Ḥassan ag ireyyes aṣennaṭ Lamir n imumnen ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, imun ṣaḥib ssumu ageldan wali lɛahd Lamir Mulay Lḥasan, ṣaḥib ssumu ageldan Mulay Racid, d ṣaḥib ssumu ageldan Mulay Smaɛil. Agraw-ad n ddin axatar s tlemsibt n iḍ n 27 neɣd iḍ n lqader. Ḍart n tẓallit n lɛica d ttarawiḥ, iqra lmuqri ameẓyan Bilal Ccemsi, igan seg Ddar Biḍa, yiwin tasemɣurt tamezgarut n Muḥemmed wis sḍis tanamurt deg lḥifḍ n Lqur'an Lkarim d ujewwed-nnes. Iqra yat layat seg idlis n Ṛebbi. Ḍar-as isellem x ṣaḥib lǧalala, yamẓ tasemɣurt-nnes seg lǧalala n ugellid. Ḍar-as iqra uselmad Ɛebdelhadi Honerkamp seg Mirikan, inger ifassen n lǧalala n ugellid, yiwen wawal s isem n lɛulama i yamun deg ddurus lḥasaniya n Remḍan aseggas-ad. Isnimmer dig-s lǧalala n ugellid x ticurka-nsen deg ddurus-ad. S tlemsibt taxatart-a yuca Lamir n imumnen tasemɣurt n Ahl Lqur'an i Ssayid Aḥmed Ben Ɛebdessalam Karam, igan lfaqih d limam n temzida taqburt n Ayt Iɛezza deg liqlim n Tarudant. Tasemɣurt n Muḥemmed wis sḍis n Ahl Lḥadit i Ssayida Bahiya Lquṭbi, taselmadt n Lmuwaṭṭa d Ṣaḥiḥ Lbuxari deg temzida n Laɛḍam deg Meknas. Amkin yuca lǧalala n ugellid tasemɣurt n lkatatib lqur'aniya s igezman-nnes creḍ i Ssayid Ɛebderrezzaq Lwazkiti, axatar n tsentut n Lɛirfan n ttɛlim lɛatiq deg Asfi, d Ssayid Muḥemmed Ayt Ṭṭaleb, axatar n udlis n Aḥmed Ibn Ɛeṭiya deg liqlim n Lḥawz, d Ssayid Ibrahim Bumɛiz, axatar n idlis n Limam Nafiɛ n Ɛin Ccuq deg Ddar Biḍa. Ddiwan ageldan yessufeɣ-d ijj n uneqqis yusa-d days belli ɣawarni ttaḥqiq i zi yumar ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis di lqaḍiya n uḍraq zi reḥbes i uspanyu umi qqaren Daniel Galván Viña, belli tamukrist d uxawẓ tuɣa-t deg yar n lmendubiya yuɛran n tsentut n reḥbusat d uɛawed n lidmaj, u yiweḍ ttaḥqiq awarni ta belli lmes'uliya marra qaɛ txyir i lmendubiya tanita. Yeǧǧan lmendubiya tuca i ddiwan ageldan x ubrid n lxaṭa ca n lmeɛlumat i wa yeǧǧin tfeɛnent mliḥ, iteqqnen ɣer lḥala n lǧarimat n Daniel Galván Viña jar ijj n lista n 48 n ineḥbusa d ispunya. U x manaya yuca ṣaḥib lǧalala ttaɛlimat-nnes i zi yeǧǧa usbeddi n lmendub yuɛran n tsentut n leḥbusat d uɛawed n lidmaj, tamesrajt-a i zi itwekkad ujeǧǧid abeddi-nnes ak iḥenjan d uḥtarem n tmaḍt n tesɣaḍt d izref. Yeffeɣ-d deg ijj n uneqqis n tmawast n lɛadel d trelliyat belli ɣawarni umi yedwer ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis di lɛafu-nnes i zi yestafed Daniel Galván, u ɣawarni umi ikellef ujeǧǧid amawas n lɛadel d trelliyat s lmuhimma n umrara n wawal di tmesrajt-a ak uqrin-nnes aspanyu. Iga Mass Mustafa Ramid, x uzir n wass-a, ijj n umsawaḍ n tilifun ak uqrin-nnes aspanyu. Mamec i d-yusa deg uneqqis-a belli amawas n Spanya yenna belli ad yeg marra min itxessan i zi ɣa yemyawaz ak tanbaḍt tameɣrabect, i zi ɣa yiri uxeddam s wedwar n ujeǧǧid di lɛafu ageldan x Daniel Galván, ḥuma wa yetrikwir zi lɛiqab. Mamec i d-tidar tmawast n lɛadel n tmurt-nneɣ belli ad tegg timesrayin nniḍen teqqnent ɣer tmesrajt-a, ɛad ad tent-id-tidar menbeɛd. U zi can lmaṣadir zi Spanya belli asmutti n Daniel Galván Viña tiwca n tlata ɣer lqaḍi n rfusina tanamurt u n tad rfusina ljina'iya yuɛran qaɛ di Spanya. Galván i xef yetwaḥkem di ljarima n ttaɛeddu x 11 n iḥenjan u yetwadwar xas di lɛafu ageldan, tuɣa yetwaṭṭef ass-a di temdint n Murcia di wadday n Spanya. U manaya ɣawarni lmudekkira tamaḍlant n weṭṭaf-nnes i tuɣa i d-issufeɣ Lmeɣrib. Ssemɣaren yenni igan zi tsentut yuɛran n umrara n wawar n uɛedder n lmenḍuma n lɛadala, mamec i cekkaren ljalala n ujeǧǧid x qbar-nnes amawlawi acrim x min d-yusin di ttawṣiyat i tessufeɣ tsentut-a i ljalala-nnes, mani ɣa asen-yegga ujeǧǧid i leɛḍa n tsentut-a ca n lawsima d igeldanen. U ameqqran n tenbaḍt Mass Ɛebdelilah Benkiran imsawaḍ ass-a di Rbaṭ ak lqis n Umarikan Jesse Jackson, i yeǧǧan deg ijj n unuji ɣer Lmeɣrib, mani tuɣa umrara n wawar jar-asen x umsawaḍ n umyawaz jar Lmeɣrib d Umarikan. Tmaniwt ak Muḥemmed Ceqrun. Imsagar uselway n tenbaḍt ag ukahen n lkanisa n Umarikan i yeggin twasit ɣer Lmeɣrib di wussan-a, ssiwren di umsagar-nsen x min iqqnen jar Lmeɣrib d Umarikan d ubrid i ɣa ḍfaren ḥuma ad ssemɣaren twiza i yeǧǧan jar-asen, i ɣa yeǧǧa ijj n umezruy d ameqqran, u Lmeɣrib zi tmura timezwura i iqarren s tirelli n tmurt n Umarikan. The friendship of the United States, Morocco, of course. Min iqqnen jar Lmeɣrib d Umarikan, ɣar-s amezruy yuǧeɣ, minzi Lmeɣrib netta d tamurt tamezwarut i s-qqaren s tirelli n tmurt Umarikan, u ssenni, s netta twiza jar-asen temɣar, tmarni armani tewweḍ ɣer mani teǧǧa ruxa, u necc ssemɣar s ddustur n Lmeɣrib amaynu i iticcen i marra tasɣart d izerfan-nnes, u d netta yeǧǧan tisi n tadimuqraṭit di Lmeɣrib. Makes more room for the democracy in Morocco. Amac ssiwren di umsagar-a x iɣzisan n tudukra d umyawaz i yeǧǧan jar Lmeɣrib d Umarikan, d imar i zi ɣa tiri tnukra n twiza jar-asen di waṭas n iyaren, u s waṭas di iyar netta n tmuca i s-yitnniɣ lxibrat i yeǧǧan jar-asen. كان لقاء ودي جدا ولطيف لأن Iǧǧa ij umsagar, itawi-yi-t-id n tudukra, جيسي جاكسون رجل، netta n ukahan Jesse Jackson, u netta d aterras, u itegg tizemmar deg iyar n min iǧǧan izerfan d tesɣart, u netta tuɣa netta d issas, icac deg wefran ḥuma ad idwar d aselway n Umarikan, u necc ggiɣ tizemmar ad as-uceɣ tifras n mamec iǧǧa Lmeɣrib. البلاد الحمد لله. Twasit-a i d-itegg ukahan n lkanisa n Umarikan ɣer Lmeɣrib, tessiweḍ-as tabrat netta min iteddar Lmeɣrib n arsa d usyi n tadimuqraṭit i ɣa yewweḍ Lmeɣrib, u d min d-yewwi n tcuni ddustur amaynu i marra iyaren, u s waṭas di tesɣart uterras. Anmutim ɣer temdint n Nnaḍur, mani yeǧǧa ubrid yessawaḍen jar Dar Lkebdani d ubrid n tma n lebḥar di temdint n Ddriwec. Abrid-a yuɛar s waṭas minzi iḥṣar, zziyada x belli tmettan days xar Rebbi n yiwdan s laksayed i days itemsaren, xuyenni din araɣi n imezdaɣ s tmegga n ca n ubrid nniḍen deg umcan n wanita. Muḥemmed Ceqrun. Abrid n Cɛabi itawyen jar taddart n Lkebdani d ubrid n ubadu n rebḥar, d ijjen n ubrid yezri u iḥṣar aṭas. Imezdaɣ i xas itekken tmeɛraten days, uksin-as amnus d ameqqran, u twaran-t d ijjen n ubrid wa yeǧǧi bu umutti d ticri n ṭṭunubinat d min yeǧǧan tnaya, waxxa amya aṭas n iwdan i xas itmuttuyen. Wa abrid-a wa ineqqa-neɣ, ineqqa ɛibad Allah, wa yeǧǧi n ccwa, kif issawar. Ma nawiya, qqan-as اللهم عمش ولا عور, aṭas n iwdan i yeqqan lkalam-a wa. Abrid-a, xmi d-ntas, nta waḥed zi barra, zi lxarij, nxeṭṭer deg ubrid-a, yeɛni, itegg-ax ij n muckil di ṭṭumubin, wa di ṣṣeḥḥa-nneɣ, iwdan kixinnayen, yeɛni, xmi nxezzar di, matalan, nta ukkad daɣ ira zi barra, nta famcana, yeɛni, semmḥen days iwdan, wa yeddifiɛ ḥedd x ubrid-a. Ntaf aṭas i yunnuryen deg ubrid-a, u inɣa aṭas n iwdan. Amnus imezdaɣ imḍebbaren n tɣiwant n taddart Lkebdani, cacen-t kid-sen, u tnekkaren s tizemmar ad itwag ubrid nniḍen i xef ɣa tekken deg imar ḥuma ad ččen ticri d umutti-nsen. Gi ijjen ɛam iɛdun tuɣa nus-d ij umma d ij umeddukar nus zi ljaliya. Ɣar-s lɛaqliya n Urupiya bi annahu Lmeɣrib yeɛdar abrid n Lkebdani, ay tesɛid iwqeɛ s ijjen ttanmiya majaliya, walakin umi d-ɣa yaweḍ danitati, tuɣa-yi akid-sen, nufa abrid kulci yettec, abrid yettec walu, musaɛada walu, zi snin iga laksida yemmut danita. Abrid-nni yeqreɛ merra, wa yesseɛdu walu, muhim days iḥufar, days ddura aṭas, days tsawent, لأن منطقة جبلية. Gaj n ubrid ad yiri di l'axe, di lwesṭ n ssukkan, ifarq ssukkan di lwesṭ iɛeddu, ad nbeddel, qa ngi ṭṭalab n ttaɛawnat bac ad ɣeggen lgudrun i ubrid-nni. Imezdaɣ n teddart n Lkebdani ɛad aqa-ten tmaraten deg ubrid-a, deg uraji ad yiri usitem-nsen, netta ad itwag ubrid nniḍen i ten-ɣa yejjen ad mmuttyen di tcuni, minzi abrid-a zi tmezwura i tettaren imezdaɣ i tudart-nsen. Anmutim ɣer yineɣmisen n barra, mani lfusina n tTurk ɛerkac tessufeɣ-d aḥkam-nnes s reḥbes tudart am tkemmel di tesɣart n rrayes n larkan yeɛdun İlker Başbuğ, u manaya ɣer waɛnan lqaḍiya n tracca n Ergenekon n uneqreb x reḥkam. Tamesract-a i yeǧǧan zi tzirarin n lqaḍaya n yizref yeǧǧan s waṭas di Turkya, mamec yeǧǧa uraɣi x rmiyayat i di cekkan s uḍfar-nsen i tracca s tnufra i ixeddmen di useɣḍer n tanbaṭ, d weṭṭaf n leḥkam di tmegga ɛawtani n lfawḍa. Ad naḥem rextu ɣer yineɣmisen nneɣni n umaḍal i d-niwi twara t tifsusen zi Miṣr, Amirikan, Filipin d Lyunan, ad ten-neḍfarem ak Ɛica Ayt Lḥejjaj. G Miṣr, sulen wida yellan d Muḥemmed Mursi ar sɣuyyun g isaragen n Rabiɛa Lɛadawiya d Nnehḍa, afad ad raren Mursi s udɣar-nnes. G yat tizi g sul ssudun imciwen g ugens d berra, afad ad fukkun tassast tasertant g teddart tamazirt. Tsul tamazirt n Lmirikan teqqen ssifarat-nnes g kigan n tmizar n Ifriqya taẓelmaḍt d uneqqar anammas, wan yiwen usurif seg tra ad teḥḍu timseqqadin-nnes g iɣuɣan iɣin ad sṭiqqsen ssifarat-ad. Mmuten setta n medden, ttersen uggar n 20 yaḍnin g uṭeqqis n yat lmint g tayennit tafasit n Lfilipin. Aṭeqqis ijra g tama n sbiṭar d yat tinmel. G yat tizi g ur ta llin ḥetta kra n ineɣmisen f wida isebbeben g uṭeqqis-ad. Teɣ takat kigan n tadderwin g tama n tasga n Maraṭun inmalan d lɛaṣima Atina, ayda yuǧǧan ad ttucenjmen metta uggar n 60 yan seg tadderwin-nnes. Ineɣmisen da ttinin mas ccuṭ d wazwu ijehden d tiskfal n leḥma ay isebbeben g ukemmaḍ-ad. Nettɛaqab-d ɣer yineɣmisen n tmurt-nneɣ, mani tiweḍ ij n hélicoptère n uɣati d linɛac iḍaffaṛ i wammas n umyawaz n tadusi n taqǧiqt di Mrakkec, ass n jjemɛa iɛdun ḥuma ad tɣat ijj n temɣart s ddist i tuɣa iṭawen. Mani tirqef nnazif ijehhed di dcar n Tantamin di Ayt Ɛebdi di zzawt n Aḥensal, i yeggʷjan s 110 kilumitr x tendint n Azilal, mani t-ɣaten deg umcan d usmuti n nettat di hélicoptère-aya ɣer sbiṭar jamiɛi Muḥemmed wis setta di Mrakkec, mani das-ggin lɛamaliya di tettwasellek nettat d uḥḍiḍ-nnes. Tamsmunt n iḥenjar n usimi d tussna tegga ijjen unuji i imeḥḍaṛ yeǧǧan zi tendint n Tinɣir, ɣer umcan n lberlaman ameɣrabi ḥuma ad sijjen x umcan-a s raḍart, wa ad ssnen stmani u mamec tǧǧa dinni rxedmet. Ɛica Ayt Ḥejjaj. Lmuxeyyam n tmesmunt n Aḥlam Ṭṭufula n uselmed d tussna n Tinɣir, isers rrḥal-nnes g tamazunt n Rrbaṭ. Ddan g twada-nsen s lberlaman bac ad mlan i iferxan leblaṣt lli g ttcerraɛen lqawanin, seg-is willi iḥeṭṭun izerfan n imeẓẓyan. جايين مدينة هرهورة، مدينة الرباط، عاصمة المغرب. نقولوا جايين نتعرفوا هاد العام على أطفال جدد. حنا قادمين من مدينة آسا. Lmuxeyyam-ad da yettwaskar g wammas n usays n usunfu i ku yan neɣ العطلة للجميع, bac ad ɣaren imeẓẓyan n tsegwin-ad ad issanen ayda ur ssinen f twuri n lberlaman, mwassan d imeẓẓyan da d-ikkan tisegwin yaḍnin. Niwi-d تقريبا العدد n 120 طفل وطفلة yid-s المؤطرين. المرحلة الثالثة n البرنامج n التخييم n شعار جمعية أحلام الطفولة من أجلك يا وطني الرائع. Ass-a يعني نتواجد g lqaɛa n lbernamej, baɛd illa lbernamej iggudin, يعني nekka-d ḍḍariḥ. الزيارة كتدخل في إطار المشروع التربوي اللي وضعته جمعية أحلام الطفولة للتربية والثقافة على صعيد المكتب المركزي، وحاولنا ما أمكن في إطار الحصة اللي كاينة ديالنا في إطار المخيمات أننا يستافد منها بواحد النسبة ديال 50 في المية أطفال المغرب العميق، نواحي ديال ورزازات، نواحي ديال أسا، نواحي ديال أوطاط الحاج، فهادو اللي ما كيوصلهمش المخيمات. Tawada n imeẓẓan n Tinɣir tga lemsibt g kkan kigan n udɣar da ur ǧǧin kkin g lɛaṣima. S umata, mas ttad da igan tikkelt-nsen tamezwarut ad cerken g lmuxeyyam. U s lmunasabt n uyur n Remḍan acrim, u di ǧirt n Leylat Lqadr stmani, teddukkar temzida n Lḥasan wis sin, zi tmeqranin n temzida di ddunect, mani yeddur neɣ yeddukkar temzida-ya rqibect n xarbi imezdaɣ n tendint n Ḍḍar Lbiḍa d temnaḍin i t-yudsen i din iṛaḥen ḥuma ad ẓẓaǧen tẓaǧǧit n rɛica d ttarawiḥ. Tamzida-ya yessnen tiggaz n umezruy s umcan n yimɣan, iɣas ɣer temzida-ya ixeǧǧen akk tin n riman yuɛran. U d imi nettqennen rebda ɣer ǧirt n 27 zi uyur n Remḍan i iɛdun iḍennaḍ, ad nɛeqbem ɣer tendint n Sla, mani ɣa nessijjem x ca iḥenjar i iẓumen i twarat tamezwarut, maca ɣa nessijjem x reɛwayd i d asen-itwaggen. Zzuhra Lmeḥjuba. Iḍ n 27, lemsibt iɛezzan xef inselmen ansa nna g llan. Iḍ-a nna g mi tgut lɛibada d dduɛa. Am imeẓyan, am ixatar, kul-nsen ddan-d ɣer temzida g iḍ-ad ambarek. Da tafat cejɛen icirran imeẓyan xef tɣuri n Lqur'an Lkarim d tẓallit, itmuc i yits deg-sen umur ad ẓẓallen s midden. اليوم بإذن الله لقد قمت بصلاة التراويح. Ass-ad lḥemdulillah, ẓẓulleɣ s midden g tẓallit n ttarawiḥ, s rriwaya n Ḥefṣ ɛan Ɛaṣim. Ayad seg lfeḍl n Ṛebbi, ḥefḍeɣ seg Lqur'an Lkarim atay n 48 ḥizb. تحفيزا لهؤلاء الأطفال كما كنا نحن صغارا. Aḥma ad ncejjeɛ icirran-ad imeẓyan, am wen-aɣ-cejjɛen nekni yits n ccuyux, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, tad ict n tsurift ɣer dat, nekni nra ad ten-ncejjeɛ xef udlis n Ṛebbi. نحفزهم على كتاب الله سبحانه وتعالى. Nta d ict n tsurift imeqqur iddan ad icejjeɛ icirran imeẓyan, aḥma yaḍ amẓen deg ddin d lɛibada. Asin awd nihni tamasayt n leḥḍa n ddin n inselmen, suma talli ssnen mas nihni ayd igan tisuta n imal. كنا جد مسرورين بهذوك الثلة. Nefreḥ cigan s icirran-ad imeẓyan iẓẓullin is-nex. Iɛjeb-ax ugerḍ-nsen, sferḥen-ax, nxecceɛ ugar. La nessutur seg Ṛebbi ad ten-iḥfeḍ, iqbel zzig-nex d zzig-sen. تقبل منا. Imeẓyan d ixatar d inselmen mani g dusan, beddin iḍ l yali l fu la tẓallan ar tqerraben seg win i ten-ixelqen. Acku iḍ-a d imqur ɣer Ṛebbi, iḍ ag mi yers Lqur'an Lkarim xef umazan n Ṛebbi, Sidna Muḥemmed taẓallit n Ṛebbi ɣif-s. Nmuti ɣer temdint n Tiznit, u twarata ɣer temzidawin n tzeǧǧit n temdint-a i d-dekkʷaren tura nih ticcarent s tmanya di djirt n 27 zeg uyur n Remḍan n ɣniya, mani tesran, n ɣniya mani teswara lxucuɛ n tayri n radas ɣer Ṛebbi di djirt-a tamimunt, akked ṣṣfi n wurawen s umsum uḥdu s item n lxar deg yimar. Ad nqimem rebda di lefraḥ n uswingem n uqami n djirt n 27 zi uyur n Remḍan, mani tiri lmunasabt n xar Ṛebbi n wacu nat imeɣrabyin ḥuma ad ṣṣedfan ij lɛadad n lɛwayd, mani ṣṣedfaren tarwa-nsen ɣer temzidawin, mamci d asen-yarḍen arruḍ ameɣrabi ay zi ten-weṣṣfen. Rrupuṛṭaj-a zi Rrbaṭ ad t-neḍfa ak Faṭima Buṣebri d Fadwa Cuɛu. Iḍ n 27 ɣd Laylat Lqadr, yiwt lemsibt taxatart ɣer inselmen s lɛamt, mɣar kulfel lɛwayd nna d tcuyaggan kud tmazirt, i tmazirt-nnex, g izis n tẓallit di tmezgida, ɛeddan lɛwayd nna d tcuyaggan digsen win wučči, llan winna da ssenwan seksu, ilin winna da ssenwan ifullusen ibeldin, amci llan dix winna da ttawin imensi ɣer tmezgida, ilin winna da tteddun ad mṣawen di tixamin-nsen. Ar nettẓalla ttarawiḥ, ar nskar seksu, ar ntneqqac i tferxin. Ar nettṣewwar 27, nettṣewwar tiferxin. Aseggas ambarki, ar as ntefraḥ bezzaf, ferḥen tarwa-nneɣ, ar nttidu dar leḥbab, ṣilat rraḥim, ar nskar seksu, ar nteffuɣ, ar nettṣewwar tarwa-nneɣ, bac ad yebqa ddikra. Iḍ n 27 da ttekyun imezdaɣ cwiya n lɛwayd d zisent ayen izzan s icirran imeẓyan, d texdit n nnqac n tcirratin ifassen-nsent s lḥenna, sselsin-asent iɛban ibeldin, ttilin hent ɣer lɛemmariya, sselsin dix awd icirran imeẓyan d jelluba, ḥafad hen ṣewwren, sɣimin hen xef melsiwt n iɛban ibeldin i lmunasabat n ddin. اليوم 27 هاد الشهر، فرحان. اليوم 27 وجابتني ماما باش نفرح بحال البنات ونتصور. ليلة 27 ويعطي لي باش درت فرحة، دارت كاع العوايد النهار. Da ttɣima ɣer iḍ n 27 ɣd Laylat Lqadr wi teqqim taxatart ɣer imselmen s lɛamt, iḍ-ad n ayt yis n tẓallit lli tuyyir lɛibada-nnes alf wayyur fi riḍa d axatar. Da ttjujadan imezdaɣ lanwaɛ n lḥelwa ar ssaɣen iɛban imaynuten iddan ad issekcem lefraḥ-id ɣer wulawen n icirran-nsen ass n lɛid. S tafat ad niweḍ ɣer uneggaru ineɣmisen n wass-a, ɣawani cwayt ad tirim ak reḥwar tujjna ak Fatima Buṣebri, azul.